Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie. On bèl ti bonjou pou jòdi, lendi 28 aout 2023. Sonjé, nou adan lèson niméwo 10 la, sé nonm mayé la é sé fanm mayé la ansanm an kwa la. Sonjé osi sa pou nou gadé adan lèspri an nou. Pasaj la, mé wi, Éfézyen 5, vèsé 25 jis vèsé 27 la. Sé nonm mayé la, enmé sé fanm mayé a zòt la, kon Kris kritinizé li menm pou li, pou konsakré'y, lè ou vwè kè i rann li sen pa batèm a dlo la é pa ta pawòl la, pou fè parèt douvan a'y légliz sen la sa, ki pa tini pon mak, ki pa tini pon griji, ni pon biten ki ka sanm sa, mé ki sen é ki pa tini pon défo. Zò anvi di mwen i ja ka komansé rantré? Ében, sé bon. Pétèt disi dèmen i ké rantré adan kabèch la? Ében, sa pli bon ankò. Mé jòdi jou, ka i tini dè bon adan lèson la? Ében, jòdi la, nou kay vwè prèmyé pati la a légliz la, madanm a Kris, ou kou tann byen, légliz la, madanm a Kris. É avan kè nou pouswiv, fò nou priyé Papa Bondyé. Papa, mèsi anpil, liv a'w nou kay ouvè'y, ki i si papyé ouben ki i élèktwonik, nou kay ouvè'y. Ou ké pèmèt nou dè fouyé adan'y. É wi, paskè sé on trézò. On trézò pou di nou kijan pou nou viv, antrè fanm é nonm, antrè manm a légliz, antrè vwazinaj, èvè tout moun. Sa sé vré, mé pi plis adan lèson la sa, la ou vwè ou ka di nou kè légliz la sé madanm a'w, sa vé di onlo menm. Ban nou dè konprann tousa. An non a gason a'w mwen priyé'w, sé sa menm. Pran Éfézyen 5, vèsé 22 jis vèsé 27 la, ki sé pasaj la pou nou sa gadé an lèspri an nou, mé osi vèsé 29 la, kè nou ké li toutalè, é pran istwa a timoun la kè yo bandoné la, adan sa ki maké adan Ézékyèl 16, vèsé 1 a 14, é vwè sa ki ka palé dè menm biten la, ouben sa ki pa ka palé dè menm biten la. Adan sa kè i ka di la, aki sé biten la ki ka dégajé dè pwòp sentèz a'y? Éfézyen 5, vèsé 29, nou di nou kay li, ében, mi sa i ka di. Paskè pon moun pa janmen hay pwòp chè a'y, mé i ka ba'y manjé é i ka pran swen dè li, kon Kris fè'y pou légliz la. É Ézékyèl 16, vèsé 1 a 14 ka di nou, i on ti jan long, mé nou kay li'y. An dé mo, kat pawòl, mi sé pawòl la sa kè Létènèl voyé ban mwen. Gason a nonm la, fò'w fè Jérizalèm konnèt sé abominasyon la kè i ka fè la. Ou ké di, mi sé konsa kè Sényè la, Létènèl, i ka palé. A Jérizalèm, dapré la kè'w sòti é dapré la kè'w fèt, sé dè péyi a Kanaan kè'w sòti. Papa'w sé té on Amoréyen, é manman'w i té dorijin Étyen. Lè'w vwè'w fèt, wi, jou la kè'w fèt la, yo pa koupé kòdon a'w, yo pa lavé'w adan dlo la pou kè'w twouvé'w pirifyé, yo pa fwoté'w épi sèl, yo pa mèt kouch si'w. Pon moun pa pran'w an pityé pou fè yonn adan sé biten la sa, pa bon kyè pou vou. Mé sé adan sé chan la kè yo jété'w. Wi, sé sa ki fèt jou la kè'w fèt la. Paskè yo té hay vou. Mwen pasé owa'w, mwen vwè'w ka bengné adan san a'w. É mwen di'w, viv adan san a'w. Sé sa an ka di'w. Viv adan san a'w. Mwen miltipliyé'w pa mil milyé, kon sé zèb la adan sé chan la. Pou dévlopé, ou dévlopé'w, ou grandi, ou té dè on bèlté ki tèk, tété a'w pran fòm, chivé an tèt a'w dévlopé, mé ou té toutouni, tou nèt ou té toutouni. Mwen pasé owa'w é mwen gadé'w, é mi tan a'w té la, tan a sé lanmou la. Mwen dépozé si'w on pan a wòb an mwen, an kouvè lifèt kè ou té toutouni. Mwen sèmanté kè an ké rété'w fidèl. Mwen fè on alyans mwen épi'w. Sényè la di sa, Létènèl, é ou touvé'w kè ou té tan mwen. Mwen lavé'w adan dlo, é mwen fè disparèt san la ki té anlè'w, é mwen fè on lwil koulé si'w. Mwen ba'w dé lenj ki té bwodé, é dé soulyé ki fèt épi dé lapo, épi on po koulè blé. Alantou a kò a'w mwen mèt len ki fin, é mwen voplé'w épi swa. Mwen préparé'w épi fanfoulich. Mwen mèt zanno anlè men a'w, on kolyé alantou a kou a'w, é an mèt on zanno adan né a'w, é on kouwòn bèl toubòlman si tèt a'w. Konsa, ou touvé'w pouponné épi lò épi lajan, é ou touvé'w ka pòté len ki fin, swa é zétwal bwodé. Flè a farin, myèl é lwil, sé sa ki touvé ki sé manjé a'w. Ou té dan on bèlté ki té o top nivo, dign dè wayoté la. É larènomé a'w répann li adan tout sé nasyon la, parapòt a bèlté a'w, paskè i té tèk, parapòt a jan kè yo mèt vou an valè ki fè kè ou té ka kléré, mi sé sa kè Létèwnèl Sényè la di. Alòskè Pòl adan Éfézyen 5 vèsé 25 a 27 la, i ka fè sa pran fòm ki vé di kè imaj a maryaj la pou légliz la, é jan kè sa maré épi Kris, i ka pran enspirasyon a'y épi onlo imajinasyon dè sé mès é sé labitid la, é wòl la kè yo té tini sé aktè a maryaj la an tan pasé. Parapòt a légliz la an kalité dè madanm, Kris, i sé mari diven la ki, yonn, enmé légliz la kon madanm a'y, Éfézyen 5 vèsé 25. Fò pa nou janmen oubliyé sa kè pou Jézi, sé on lanmou yonn pou lòt, la ou vwè ou pé konstwi on biten. I enmé nou. Kris sé mari diven la ki, an dé, i ofè'y kon on kontribisyon. Adan sé dispozisyon a sé maryaj an tan pasé la, nonm mayé la té ka achté fanm mayé la épi sa yo té ka rélé on dòt, donk on kontribisyon. É an jénéral, sé té on pakèt lajan é onlo biten ki tini valè. Dòt lasa, monchè, kontribisyon lasa, i té tèlman enpòtan kè sé vilaj la, avan sa, yo té ka dépann dè koutim lasa, paskè sé i té ka soutyenn, sé i té ka pòté on ékonomi pou vilaj la. Kris ka péyé pri la ki pli ho la pou légliz la, madanm a'y, paskè i kritinizé li menm pou li. Kritinizé, sa vé di sakrifyé. Éfézyen 5 vèsé 25. Adan enkarnasyon a'y é si kwa la, i touvé kè sé i ki té dòt la, kontribisyon la. Kris, i sé mari diven la ki, an twa, ka bengné madanm a'y. Préparé madanm la ki kay mayé la, sé té on moman enpòtan adan sé lafèt la, pandan sé mayé la, kon souvantfwa sé toujou ka la jòdijou. Sé té sé dèmwazèl lonè la, é sé fanm la ki té fanmi a mayé la, ki té ka préparé pou sérémoni la. Kantmenm sa, Pòl ka imajiné mari la ka préparé madanm a'y pou sé nòs la. Sé i ki ka sanktifyé é ki ka pirifyé'y pa ben a dlo la. On référans plis ki sèten kè sé té dè batèm la kè yo ka palé. Kris, i sé mari diven la ki, an kat, ka di sé pawòl a pwomès la. Pirifikasyon lasa ka fèt pa pawòl la, Éfézyen 5 vèsé 26, ki ka fè nou konprann pwomès la kè mari la ka fè a madanm a'y, pétèt adan kad a sérémoni a anfiyansaj la. Vwè sa ki ni adan Éfézyen 1 vèsé 3 jis vèsé 14 la, é Éfézyen 2 vèsé 1 jis a vèsé 10 la, ka soulinyé, ka maké sé pwomès la kè Bondyé fè séla ki ka kwè la, lè ou vwè kè yo konvèti yo. An tan lasa, sé anfiyansaj la, sé té on pakèt négosyasyon o séryé menm. É la ou di ou négosyé o séryé, monchè, si sa zòt té dakò la, fò ou té maké'y parapòt a pri la kè ou té kay péyé pou fiyansé la, sa kè mari la té kay bay, é osi dòt la, kontribisyon la, byen kè fanmi a mayé la té tini. Kris, i sé mari diven la ki, an senk, ka préparé é mèt o top madanm la. Lè ou vwè kè yo ka prézanté mari la madanm a'y, madanm lasa i tèlman bèl, i bèl pasé bèl. É i ka parèt bèl menm, bèl an mannyè tèk. Éfézyen 5 vèsé 27. Kris pa ka rèsté a jis bengné madanm a'y. I ka préparé'y, i ka mété'y o top osi. Alòs, on kèsyon ka vin: ki mannyè, poukisa sé vèsé lasa ka rédé nou a konprann sa kè Kris, sa kè i ka santi pou nou? Poukisa sé fòs é kouraj kè nou ka twouvé adan sa? É sé konsa kè nou ka bout pou lèson a jòdi la. Annou di Papa mèsi menm pou bèl lèson lasa. Papa, mèsi anpil. Nou vwè adan sa ki jan dè mari kè ou sé. Sa kè ou péyé pou madanm a'w, légliz la. Jan kè ou bengné'y. Jan kè ou ka fè'y on pwomès. Wi, tousa ou fè sa. Mèsi, mé mèsi anpil, Papa, pou bèl lèson lasa. Man priyé'w an non a Gason a'w. Sé sa menm. Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie.